Kinta ne'e, Komisaun Nasionál Timor-Leste ba UNESCO hamutuk ho autoridade lokál no parseiru Komisaun Nasionál Koreia ba UNESCO inaugura Sentru Komunitáriu de Aprendizajen iha Eloi, Ataúro no Aileu. Sekretáriu Ezekutivu Komisaun Nasionál Timor-Leste ba UNESCO hateten, ho inaugurasaun Sentru Aprendizajen Komunitária Ataúro no Aileu, Timor-Leste kompleta ona sentru hamutuk 15 tuir planu ne'ebé mak iha. Ohin, ho inaugurasaun SKA Ataúro no Aileu, ita kompleta ona sentru 15 tuir planu ne'ebé mak iha. Demonstra katak ita alkansa duni mehi objetivu ne'ebé ida-ne'e. Rezultadu ida-ne'e la mosu de'it. Maibé, ho servisu hamutuk ne'ebé di'ak hahú entre Komisaun UNESCO Koreia ho Timor-Leste, iha kolaborasaun di'ak entre Diresaun Nasionál Ensinu Rekorrente no Diresaun Jerál Ensinu Báziku nian, ho mós Ministériu Edukasaun, ita halo komunikasaun di'ak ho autoridade lokál sira hotu. Ikus liu, autoridade lokál sira-nia esforsu no dedikasaun atu finaliza obra sira. Reprezentante husi UNESCO Koreia hateten, ho inaugurasaun ba sentru foun rua ne'e hanesan rezultadu signifikativu husi servisu kooperasaun entre KNTLU no KNCU. 브릿지 프로그램은 유네스코 한국위원회가 운영하고 있으며, Ho ita-boot sira-nia prezensa, selebrasaun ohin sai kmanek signifikante tebes. Programa Bridge lidera husi Komisaun Nasionál Koreia ba UNESCO, ida-ne'e hanesan asaun solidariedade atu garante katak la husik ema ida hela iha kotuk ba edukasaun. Ha'u hakarak hato'o ha'u-nia agradesimentu wa'in no kmanek ba ema hotu ne'ebé ajuda ona hodi halo loron ohin sai realidade. 티모르 위원회 그리고 교육부와 지방정부 관계자 여러분의 노력이 있었기에 이러한 자리가 만들어질 수 있습니다. 다시 한번 감사드립니다. Apolinário Serpa Rosa esplika prezensa ho sentru foun rua ne'e, ba futuru Ministériu Edukasaun sei tau iha planu hodi apoiu fundu ba kada sentru hodi kria programa tuir nesesidade. Ministériu Edukasaun tinan-tinan sempre sei apoia 4000 ba kada SKA. Iha tinan hirak liubá, la hatene SKA ida-ne'e sei foin moris, seidauk hetan, maibé iha tinan oin, ita mós halo ona planu, tinan oin, Aileu ho Beloi sei hetan 4000 kada tinan. Ne'e utiliza ba oinsá mak funsiona SKA ne'e la'o ho di'ak. Funsiona SKA ne'e la'o ho di'ak ne'e oinsá maka jere SKA iha sentru ne'e ho di'ak, atu identifika atividade saida mak ita bele estabelese ou kria iha sentru ne'e ba juventude sira. Prezidente Autoridade Administrativa de Ataúro hato'o agradese parseiru sira-nia apoiu hodi konstrui Sentru Komunitáriu Aprendizajen iha Eloi, Ataúro. Atu husu ba komunidade atu utiliza di'ak fatin ne'e hodi aprende. Liuliu ba analfabetu, inklui mós ba joven sira ne'ebé sei hetan oportunidade. Ohin Excelentíssimo DG ko'alia ona katak tinan-tinan sentru ne'e sei hetan apoiu orsamentu. No orsamentu ne'ebé apoiu ne'e atu utiliza ho di'ak para bele fó formasaun ba joven sira, bele hetan matenek, bele hetan formasaun iha fatin ida-ne'e para ba sira-nia moris ba futuru. Enkuantu Sentru Komunitáriu Aprendizajen ne'e iha sala tolu ho fasilidade kompletu, tanba ne'e Prezidente Autoridade Administrativa de Ataúro apela ba komunidade sira iha suku Beloi atu utiliza didi'ak ba sentru ida-ne'e hodi aprende.